Poupène, une poupée. Èle djoûwe co al poupène, elle joue encore à la poupée. Ène dringuéye, un pourboire. El chauffeû a yeû ès' dringuéye. Le chauffeur a eu son pourboire. Dès pourchûtes, des poursuites. Al pourchûte dès voleûrs, à la poursuite des voleurs. In astoc, un poussard. On a d'vu mète dès astocs, on a dû mettre des poussards. In pouyon, un poussin. El pouye avou lès pouyons, la poule avec les poussins. In prétcheû, un prêcheur. In bia prétcheû, un beau prêcheur. In bustoc, un cadeau. On lî a ofru in bustoc, on lui a offert un cadeau. In fèyeû d' toûrs, un prestidigitateur. C'èst-in vré fèyeû d' toûrs, c'est un vrai prestidigitateur. In curé, un curé. El curé è-st-a l'èglîje. Le curé est à l'église. Ène brâye di tchat, une primevère. El bwès èst rimpli d' brâyes di tchat. Le bois est rempli de primevères.